Un gatu de pueblu entró un día nel cubil del gochu. Yera un gatín perguapu, de color blancu y roxu. Pasaba los díes percorriendo les caleyes y les huertes, xugando, blincando y cazando. Yera mui bon cazador. Taba mui argullosu de lo bien que controlaba'l territoriu per aquella rodiada. L'iviernu llegara yá, díes atrás, y el tiempu taba mui fríu, con agua, ñeve y xelaes. Les nueches taben poniéndose difíciles, anque él yera un gatu fuerte. Asina, ese día decidió entrar en cubil. Vaya bien que se taba ellí. Taba tan calentín gracies a la presencia del gochu. Anque golía un poco fuerte, yera un llugar perguapu pa pasar les nueches. "¿Déxesme meteme equí a durmir?", entrugó'l gatín al chon. "Les nueches tán mui fríes". El gochu, que se llamaba Saturno, mirólu pensatible y depués respondió: "Bono, podría dexate, sí, pero tendríes que dame dalgo a cambiu". "¿Pero qué te voi dar yo? Como nun te traiga dalgún ratu de los que cazo peles huertes". "Non", dixo'l chon, "nun paso fame, danme esllava de sobra tolos díes. Lo que quiero de ti ye que toles nueches me cuentes coses de les que pasen per ehí fuera. Quiero que me fales de los montes, de les viesques, les huertes, la xente, la ñeve, los ríos, los otros animales". "Claro", esclamó'l gatu, "será un placer facete compaña y compartir contigo les mios histories". Y asina foi. El gatín convirtióse nos güeyos de Saturno, que pudo suañar y imaxinar el mundu qu'había tres d'aquelles muries. Los dos pasaron el meyor iviernu de les sos vides.